أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, ka sali a la kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa, baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, baadiŋ moo kendoolu, ka ali bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la, ka ali bee kontoŋ baadiŋyaa kontondiroo la, ka ali kontoŋ arijanna diŋolu la kontondiroo la. Alaa wa hiya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo koolaa, m baadiŋolu, ka naa ka hakili bulandoo ke bundaa to, kacaa to, n tarata nuŋ meŋ to. Naata le mu Nabiyullahi Suleymaan, alayhi salatu wassalam, ka a la kuwo keɲaa kacaa, a la istuwaaroo keɲaalu to. Ka a loŋ ko jumaa le mu Nabiyullahi Suleymaan ti, aniŋ a la baluwo kono, a ye sanji jelu le baluu, annabiyamoo le mu baŋ, kiilaariyaamoo le mu, Ala ye mune ke a ye, a la baluwo wucoo kono, ka naa ka domandiŋ kacaa wo bundaa alihaaloo to, n tarata nuŋ wo le kacaa kono nuŋ. Niŋ m maŋ ɲina, komeŋ lamoyirilaalu be a fahamuriŋ ɲaameŋ, wo Juma tambilaa, n na kacaa bundaa loota bundaa meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, Nabiyullahi Suleymaani waatoo meŋ a suulata Bilkis la siiraŋo la, doolu ko Balakis, doolu ko Bilkis, a suulata a la siiraŋo la waatoo meŋ, wo siiraŋo naaɲaa, immaa laaraŋo la naaɲaa ka futa Suleymaani ma, n na kacaa bundaa tulloota wo le to. A ye a tara Nabiyullahi Suleymaan, alayhi salatu wassalam, kunoo le ye a kibaaru, i ka a fo meŋ ye Hudhud, kunoo wo le ye a kibaaru nuŋ Bilkis la mansayaa keɲaa la. Nabiyullahi Suleymaan naata naa kisikisiroo ke wo la, a ye a tara kunoo ye kibaaroo dii a la, a la kibaaroolu kono. A naata ɲiŋ yitandi a la ko, haa, bari laaraŋ be a bulu de, wo siifaa te ite bulu. Laaraŋ be a bulu, laaraŋ ɲiŋ semboo warata. Kabiriŋ kallankeeyaa la fo ɲiiɲaa la, aniŋ a ye laaraŋ ɲiŋ dadaa ɲaameŋ ma. Wo laaraŋ, a semboo warata baake. Wo le kamma la, kunoo la wo fooriŋ koolaa, Nabiyullahi Suleymaani naata naa ɲinindiroo ke deemaaroo la a deɲoolu bulu aniŋ mennu be kafuriŋ. M baadiŋ musilimoolu, n si jaŋ lamoyi baake ka a fahamu, ka deemaaroo ɲiniŋ i taɲoo bulu, wo maŋ ke sirikantuyaa ti. Ka deemaaroo ɲiniŋ moo bulu, meŋ a loŋ ko ite la jikoo aniŋ i la miiroo to, Ala la joŋ kendoo le mu, ka deemaaroo ɲiniŋ a bulu. Wo mu daajika le ti, daajikoo meŋ a loŋ a ɲiiɲaata baake. Wo niŋ sirikayaa ye fatata baake le, ye a loŋ sirikantuyaa aniŋ meŋ maŋ ke sirikoo ti, a lafita ka ɲaami moo jamaa bulu. Nabiyullahi Suleymaani annabiyamoo le mu, kiilaariyaamoo le mu. Wo kamma la a si ɲiŋ noo le doroŋ, a ye a bulu to yita Ala la, Maariyo m maakoyi, lafita Balkis la siiraŋo, maanaa a la laaraŋo, n suulata wo le la, wo le mu n na lafinnoo ti puru ka a soto. A si wo ke noo le. Bari Alikuraanoo ye meŋ dantee ntelu ye Mansa Taalaa la daaloo to, kiilaa ye a bankee wo ɲaama, Sallallahu alayhi wa sallam, fasarlaalu ye a muta ɲoo bulu wo ɲaama, wo lem ɲiŋ ti mansa tallaa ye meŋ daali. Kabiriŋ waatoo meŋ Nabiilahi Suleymaani ko, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Nabiilahi Suleymaani ko, n na jamaa moxolu, jon be atelu kono, meŋ si n maakoyi noo ka Bilkisa la laaraŋo wutu naŋ Saba bankoo kaŋ, ka a naati n ɲeŋ Baytul Muqaddas jaŋ. Bayiri wo temboo Nabiilahi Suleymaan a be Baytul Maqdis le, Baytul Maqdis aniŋ Saba teema, kari fula taamoo le be jee. Kari fula taamoo wo le be teema, kari fula. Ka taama siŋ na taamoo la, kari fula taamoo lem. Saba bankoo niŋ Baytul Maqdis teema. Laaraŋo be Saba bankoo le kaŋ. Wo waatoo la Nabiilahi Suleymaani be Baytul Maqdis le. A naata suuloo soto laaraŋo ɲiŋ na. A ko n na moolu, ali kono, jon si ɲiŋ noo ye futandiroo ke noo n ma jaŋ, Balkisa la laaraŋo la janniŋ a musilimemaa be naa la n kaŋ. Muŋ ne ye a tinna Nabiilahi Suleymaani ye a bange ko janniŋ a musilimemaa be naa la n kaŋ? Bayiri, Balkisi ye kiilaa meŋ kii Nabiilahi Suleymaani yeŋ, a ye hadiyoolu mennu duŋ a la kiilaalu bulu, kabiriŋ sani to, kodi to, diamond to. Ka a juubee Nabiilahi Suleymaani fo a be wo muta la le, fo a te a muta la. A be naa kisikisiroo niŋ ɲinindiroo ke la wo to ka a fahamu ko Suleymaani duŋ annabiyaa moo lem baŋ, fo kiilaariyaa moo lem, fo duŋ duniyaa mara mansoo lem doroŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ Nabiilahi Suleymaani ye kiilaalu murundi Bilkis kaŋ, imma Balkis kaŋ, a ye ɲiŋ dankeneyaa niŋ kiilaalu futata a ma wo ɲaama, a be a la délégationoo wulindi la le ka naa Suleymaani kaŋ. Wo le ye a tinna Nabiilahi Suleymaani ye a bange a ko, jon be ali kono n na moxolu, jon mu atelu kono, meŋ si ɲiŋ noo, i ye ɲiŋ laaraŋo naati n ɲeŋ janniŋ laarantiyo musilimemaa be naa la n kaŋ. Daafeŋolu ɲiŋ bee kono, kunoolu be jee, saalu be jee, beeyaŋolu be jee, hadamadiŋolu be jee, jinnoolu be jee, daafeŋ jamaa be maabeeriŋ. Bari daafeŋ foloo foloo meŋ ye yitandiroo ke Nabiilahi Suleymaani la ko, nte de, nte si a naati noo, a la semboo be n na, a londoo be n bulu. Wo keta jinna kundaa le ti. Qala ifritun min al-jinni. Ifritoo doo diyaamuta jinnoolu kono, i ka a fo meŋ ye ifritoo, jinna ifritoo. Ate niŋ jinnoo meŋ maŋ ke ifritoo ti, i fatata le. Pour ka wo loŋ noo, fo a ye a tara i ye fatamfansoo loŋ noo jinnoolu la alihaaloo to. Wo tumoo lemu, i be a loŋ noo la ko jinna ifritoo mu muŋ jinna siifaa le ti. Aniŋ jinnoo meŋ i ye a loŋ ko a maŋ ke jinna ifritoo ti. Aniŋ jinnoo meŋ i ye a loŋ seytaanoo lem. Aniŋ jinna musilimoo, bari a maŋ ke ifritoo ti, ka wolu bondi noo ɲoo to, fo a ye a tara i maarii ye kuu loŋ jinnoolu la alihaaloo keeɲaa to. Bari ɲiŋ jinna ifritoo meŋ diyaamuta, sembetii baa lemu jinnoolu kono. Wo lemu niŋ i ye a moyi jinna ifritoo, meŋ ye londoo soto, a ye semboo soto, anduŋ a ka kuu ke noo a faŋ yeŋ Ala la kiitiyo kaŋ. Ka misaaloo dondiŋ naati hadamadiŋ kundaa to. I ka hadamadiŋo doo je, a ye semboo soto, a ye londoo soto, a ka kuu ke noo a faŋ yeŋ a la londoo to aniŋ moolu yeŋ, moolu yeŋ. Doo ye londoo soto, a mee kuu taamandi noo a faŋ yeŋ a la londoo ɲiŋ kono a faŋo yeŋ, surtout moxolu yeŋ, bari wo maŋ a yitandi ko a maŋ londoo soto. Maalum fo m be jee fahamu kaŋ. Wo kamma la ɲiŋ ifritoo meŋ diyaamuta jinnoolu kono, huwa al-qawiyyu ash-shadid. A semboo warata baake. A ye a faŋ peresente ka a faŋ yitandi Suleymaana la ko. A ko Nabiilahi Suleymaana ye, أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. A ko Suleymaana ye, a ko a ye wo maŋ koleyaa. Ka laaraŋo wutu naŋ Saba bankoo kaŋ ka a naati Baytul Maqdis jaŋ. A ko i la sii waatoo kiitiyo la, ka bo talaŋ 9 somandaa, ka taa midi, wo le mu talaŋ 12. A ko a ye janniŋ wo teema, nte be laaraŋo ɲiŋ, n be a naati noo la le. Ka bo talaŋ 9 ka taa talaŋ 12. A ko Nabiilahi Suleymaani ye nte be wo ke noo la le. Nabiilahi Suleymaani ka nomo kiitiyo la talaŋ 9 waatoo janniŋ talaŋ 12. A ka tara pareeta kiitiyo la. A ko Suleymaani ye ko, وإني عليه لقوي أمين. A ko a ye nte de, ŋa semboo soto. Andu lannanteyaa baa be n na kuwo to. Niŋ moo buka, feŋ buka laahidoo siti, ŋa a tiɲaa. Lamaaniyaa be n na kuwo to. Niŋ n ko n be kuwo meŋ ke la, n ka wo ke le, بإذن الله, Ala la duɲo kaŋ. قال سليمان أريد أسرع من ذلك. Nabiilahi Suleymaan ko, ehe. A ko bari nte lafita le meŋ be tariyaa la wo ti. Meŋ be tariyaa la, ka siyaa, ka bo somandaa talaŋ 9, ka taa bula, maanaa, talaŋ 12 kaŋ. A ko nte be lafiriŋ kuu tariŋ le la, ite ye ɲiŋ meŋ fo. Ɲiŋ lafita naa falante fee le. Niŋ a ye a tara nuŋ, n se a soto noo meŋ tariyaata ɲiŋ ti, lafita wo le la. A be ko talaŋ 9, talaŋ 10, talaŋ 11, talaŋ 12, montoroo la waati 4. Wo faŋo te kuundiŋ ti de. Ka feŋ bondi noo dulaa to, kari 2 taamoo be daameŋ. Niŋ i ye a juubee wo le jamfata Banjulu Basse ti. Kaatuŋ hani sinna taamoo Banjulu Basse, i be taama la, i siŋ la, i be karoo taama la waati wo waati, i be dunna Banjulu kono. A si ke faŋ a te wo sii la. Sinna taamoo la de. Bari Saba bankoo niŋ Baytul Maqdis teema, ŋa a fo nuŋ kari 2 taamoo le be jee. Woto ɲiŋ jinnoo fanaŋ mu moo le ti, jinna le ti meŋ ye a loŋ, a ye londoo soto le, a daa tariyaata. Bari Nabiilahi Suleymaana be lafiriŋ tariyaa meŋ na, meŋ tambita wo la. قال الذي عنده علم من الكتاب المنزل أو المنزل. Moo doo naata naa diyaamu. Londoo be meŋ bulu ka bo kitaaboolu to, Ala ye kitaaboolu meŋ jindi naŋ. Ye a loŋ kitaabu 100 kitaabu 4, wo le jiita. Nabiilahi Muusa la Tawuraatoo be jee, soora 1000. Nabiilahi Ibrahim la kitaaboo be jee, soora 10. Nabiilahi Idrisa la kitaaboo be jee, kafa 30. Kitaaboolu ɲinnu siyaata, a taata kitaabu 100 kitaabu 4. I ka a fo me qarafil. Niŋ a ye a tara i qarafil loŋ, i mayaa nooma, i be kitaaboolu ɲinnu bee too samba la naŋ, aniŋ i naata annabiyomoolu mennu kaŋ. Wo kamma la, moo doo naata diyaamu meŋ ye londoo soto kitaaboo kono. A ye londoo meŋ soto wo kitaaboo kono. I ka a fo kewo ɲiŋ ye le ko Asif bun Barkiya, moo fiŋi le mu. Wo le ye a saabu siiɲaa jamaa nte ka a fo n ko, fiŋolu kana jutu i la fiiyaa la. Fiŋi kana jutu a la fiiyaa la fo ka kaawa koyoo ma, ka a fisiyandi a faŋa jaatoo ti, ka a fisiyandi a wuluuɲoolu ti, ka a fisiyandi a kuukeeɲoolu ti, ka a tambindi a faŋa jaatoo la, a la koyoo saabu la. Fiŋo mu kuu baa le ti de. A misaaloo domandiŋ ka a naati, ka a je ko fiŋo maŋ ke kuundiŋ ti. Duniyaa ɲiŋ baluwo kono jaŋ, neemoo foloo foloo, maanaa neemoo naa ka naa, naata lemu samaajiyoo ti, janniŋ a be bankoo maa la, saŋo ka fiŋ ne foloo. Fiŋo maŋ ke kuundiŋ ti. Fiŋolu kana jutu i la fiiyaa la. Fiŋo mu kuubaa le ti. Ɲaakesoo kono meŋ ka jeeroo ke, meŋ finta wo le ka jeeroo ke, finmaa. Finmaa le ka jeeroo ke, ɲaakesoo kono meŋ finta. A murunta, maanaa a murunta koteŋ, niŋ i lafita ka Mansa Tallaa ka a soto, ka Ala batu ka a soto, i ka Ala ɲiniŋ diboo le kono, i ka Ala ɲiniŋ feroo le kono, i ka Ala ɲiniŋ suturoo le kono. Anduŋ suturoo finta le, diboo finta le, feroo kono ka kiidee. Kiidee niŋ i ye a juubee, a jamaa be jee, suutoo waatoo la, Ala la joŋ kendoo jamaa ka Ala ɲiniŋ wo waatoo le. N baadiŋ musilimoolu, fiŋo maŋ ke kuundiŋ ti de. Anduŋ fiŋo te koomaŋ kati diinoo ɲiŋ kono. Niŋ ŋa a juubee annabiyomoolu, kiilaariyaamoolu, meŋ bota Afirika, a siyaata de. Annabiyomoo meŋ bota Afirika bankoo kaŋ, a siyaata baake. Bari a naata ke kaabakuwo ti, aniŋ balafaa, aniŋ miiroo, aniŋ jaakaloo. Bii, fiŋolu taata fo i jututa i la fiiyaa la. Fo wo fiiyaa jutunnayaa ye a saabu, i jututa fiŋ alifaalu la. I naata kaawa koyoo alifaa ma, i jututa fiŋo alifaa la. Kaabakuu, kaabakuu. Niŋ moo loota bii a kumata, lonnaa lemu, a ye a tara moo koyoo lemu, n ka tariyaa ka wo kumakaŋo muta ɲaamiŋ. Niŋ doo loota a kumata, a ye a tara moo fiŋo lemu, a la fiŋo kamma, n se a purja ka a lokku, ka jutu a la a niŋ a la londoo. A ye a tara fiŋo doo be jee, a ye meŋ loŋ koyoo jamaa 100 maŋ wo loŋ. Bari bayiriŋ koyoo lemu, wo le a tinna, n ka i la kumakaŋo doolu selendi n na fiŋolu doolu la kumakaŋolu kaŋ, alifaalu to, lonnaalu to, fo ka tambi ka i la kumakaŋolu sabatindi ka siyaa wolu la kumakaŋolu ti. Ɲiŋ mu kaabakuwo doo le ti de. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, i boo dulaa i ɲanta jee loŋ na, i se a je i ye i taa dulaa loŋ. Niŋ i ye i la yaa karaŋ, i la yaa buka fili i ma. Ite faŋo faŋo jaatoo mu joŋ ti, i ye wo karaŋ. Ite faŋo jaatoo i bota muntoo le, i ye wo karaŋ. Ite faŋo jaatoo i bota kaabiila jumaa le kono, i ye wo karaŋ. Ite jaatoo lasili jumaa le mu i ti, i ye wo karaŋ. Ite jaatoo nasiyoŋ siifaa jumaa le mu i ti, i ye wo karaŋ. I te jutu la i la fiiyaa la. I te jutu la i la nasiyoŋo la. I te jutu la i la yaa la. I te jutu la i la bankoo la. I te jutu la i siidulaa la. I te jutu la i baadiŋolu la. I te jutu la i wuluuɲaa la. Bari fo ka jee le karaŋ foloo ka a loŋ. Ɲiŋ lonnaabaalu juubee, Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa mamamusoo naata le mu Hazara, Nabiilahi Ismaila a naa Hazara. Hazara bota mintoo? A bota Afirika le, Egypte diŋo lemu. Hazara, Egypte diŋo lemu. Wo Hazara, moo fiŋo lemu. Wo Hazara, wo le Nabiilahi Ismaila wuluu. Wo Hazara, Nabiilahi Ibrahima ye a koɲoma. A jiidita a ye Nabiilahi Ismaila la. Wo Annabiilahi Ismaila, Kiilaa la lasiloo bota naŋ wo le bala. Afirikankoo lem, Afirika diŋo lem, moo fiŋo lem. Niŋ i ye Kiilaa la lasiloo konti kara doo la, baa karoo la, i be taa la le fo i ye moo fiŋolu buloo muta. Wo moo fiŋolu meŋ fanaŋ ye i buloo muta, i be naa la le fo Afirika bankoo kaŋ. N baadiŋ musilimoolu, ali n kana jutu n na fiiyaa la, n kana jutu n na yaa la. Jinnoo fele, jinna duu, jinnoolu korita meŋ na, i maŋ a ke noo. Moo fiŋ felenti, moo fiŋ lonnaa, moo koyi lonnaalu teema, jinnoolu teema, wula kono feŋolu teema, kunoolu teema, moo fiŋ le loota, ka a yitandi ko, londoo meŋ a ye a soto kitaaboo kono, a ye Mansa Tallaa too senuŋo meŋ loŋ, a ye Ala too buuɲaariŋo meŋ loŋ, a ye a fahamu, a si kuu ke noo a to, a si Ala daani noo kuu la, Ala si a ke ko a lafita a la ɲaameŋ. Mansa Tallaa ye wo le daali Nabiyullaahi Muusaa ye, a ko: يا موسى، كن لي كما أريد أكن لك كما تريد. كن لي كما أريد أكن لك كما تريد. Muusaa, ke n yeŋ, nte Ala yeŋ, ko n lafita ɲaameŋ, i ye ke n yeŋ wo ɲaama, m be ke la ite Muusaa yeŋ ko ite Muusaa lafita ɲaameŋ, ŋa ke ɲaameŋ. Allahu akbar. Ɲiŋ moo fiŋo le fele, a loota koyoolu teema. Fiŋo, Asif bun Barkiya. A ye londoo soto, bari Ismullahi laazamoo le be a bulu, laazami, Ala too buuɲaariŋ baa, a be looriŋ meŋ kaŋ. فلله الأسماء الحسنى فادعوه بها. فله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Ala ko too ɲimmaalu be m bulu, too kallankeewolu be m bulu, too senuŋolu be nte Ala la, ali n kili wo toolu la. M baadiŋolu, wo le ye a tinna ko puru ŋa jaŋ fahamu baake, ka Ala kumandi wo toolu la. Waatoo muumee bee a ka joŋo katandi Ala le la. I si ke Ala la joŋ ɲimmaa ti duniyaa jaŋ. Yawmal qiyaama i si ke Ala la joŋ ɲimmaa ti, i ye bula Ala la joŋ ɲimmaalu kono. Ala taalaa Mansoo finkoŋ, kuu baa le mu niŋ a ye a tara hadamadiŋo ye a loŋ. Kuraanoo ye a dantee wo ɲaa le ma. ولذكر الله أكبر لو كانوا يعلمون. Ka Ala finkoŋ waatoo waati. I la tasabayoo be i bulu: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. I be Ala kili kaŋ a too senuŋolu la, waatoo muumee bee la, suuto, tilibuloo la. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Moolu mennu ka tara Mansa Tallaa, i miira la Ala la. I be Ala jayi la, i be a tentu la, i siitoo, i lootoo, i laatoo. I be i miira la saŋ niŋ bankoo daa ɲaa la. Ee Maariyo, i maŋ saŋ niŋ bankoo daa tuluŋo kamma. Ala, i si n kisindi, i ye n na junuboo tuutuu, i ye n kanandi jahannama kimaa la. Ala la joŋ ɲimmaalu fele. I si baraka. Moo wo moo bulata i nooma a si baraka. I kuukeɲoo bee si baraka. I maadulaa si baraka. I koomoo si baraka. I ye feŋ feŋ wuluu a si baraka. I ye feŋ feŋ mara a si baraka. I duwaata feŋ feŋ yeŋ a si baraka. I niŋ feŋ feŋ denta a si baraka. Ke Ala ye meŋ diyaata Ala ye, Ala be ke la i ye meŋ diyaata i ye. Asif bun Barkiya loota, a ko Nabiyullaahi Suleymaani ye ko, a ko a ye nte si a naati noo le, laaraŋo ɲiŋ, nte be a naati noo la i kaŋ ne de. Janniŋ i be i ɲaa kobo ji la, wa immaa janniŋ i be santo juubee la, i ye santo juubee, i ye i kuŋo jindi. Immaa i ye i ɲaa fayi bulubaa karoo la, janniŋ i ka i ɲaa murundi i maraa karoo la. Immaa i ye i ɲaa fayi maraa karoo la, janniŋ i ka i ɲaa murundi i bulubaa karoo la. Immaa i ye i ɲaa biti, i ye a yele. Maanaa tarfata ayni, ɲaakatoo kono. Wo niŋ montoroo la waati naani jamfata ɲoo la baake le de, m baadiŋolu. A ko a ye i la ɲaabitoo kono nte be siiraŋ ɲiŋ naati noo la i ye le. Immaa santo juubee, janniŋ i ka duuma juubee doroŋ i be siiraŋ je la, i be laaraŋ ɲiŋ je la looriŋ. A ko a ye niŋ i ye santo juubee, i ye naa ka muruŋ ka duuma juubee, i be laaraŋ ɲiŋ je la looriŋ. Kabiriŋ Asif bun Barkiya, ɲiŋ londoo meŋ be a bulu, Ala too senuŋo ɲiŋ to, bayiri Mansa Tallaa ye a daali, a ko, قال الذي عنده علم من الكتاب، من الكتاب المنزل. معناه المنزلة، المنزل من السماء. Kitaaboolu melu jiita santo. Ala ko moo doo diyaamuta i kono, meŋ ye a la londoo soto kitaaboo kono, a ye wo kitaaboo meŋ karaŋ, moolu be jee le, melu ye wo kitaabu siifaa kiliŋo le karaŋ, jinnoolu be jee, i ye a karaŋ ne. Nabiilahi Suleymaani, a ye kitaaboo ɲiŋ karaŋ ne, a ye a faamaa la kitaaboo karaŋ, niŋ ate le mu Dawuda, a la kitaaboo meŋ i ka a fo a ye Zabuura. A ye Zabuura loŋ ko Asif bun Barkiya ye Zabuura loŋ ɲaameŋ, a ye a karaŋ ko Asif bun Barkiya ye a karaŋ ɲaameŋ. Bari Asif bun Barkiya, a ye Ala Taalaa Mansoo too kulloo senumaa, too senuŋo soto kitaaboo ɲiŋ kono, Nabiilahi Suleymaani maŋ meŋ loŋ jee. إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. Fisamanteyaa be Ala le bulu. Londoo be Ala le bulu. Ala le ka a la joŋo kerekere ka a dii a la, a pareeta ka a dii meŋ na. Fo ka ɲiŋ dulaalu fahaamu de. Aduŋ ka soŋ fanaŋ, Ala ye joŋo ke meŋ ti ka soŋ, Ala ye meŋ ke meŋ ti ŋa soŋ. Wo fanaŋ mu niibaa sotoo doo le fanaŋ ti yawmal qiyaama. Wo fanaŋ mu niibaa sotoo doo le ti. Wo soŋo ka a saabu a ka haasidiyaa bondi sondomoo kono, aniŋ faŋwaroo. Niŋ i janfata hadamadiŋo la doroŋ, i be kunnadiyaa la. Bari duniyaa londoo mu doo loŋ ne ti, bee loŋ teŋ. Ite ye meŋ loŋ, ite ka daŋ wo le to, doo ye a daamuta wo le to. Londoo kaabakuyaata de. I maŋ fannaa meŋ loŋ, i maŋ bundaa meŋ loŋ, i buka wo soosoo noo. Niŋ i ye a soosoo, mu kanjaa kenseŋ le mu. I ye fannoo meŋ loŋ, i si kacaa, londoo fannoo siyaata. فنون المعالي أكملت لمحمد. Londoo la bundaa, bundaa la funuunoolu. Ala ye i timmandi ka a dii kiilaa Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Londoo ye bulu jamaa le soto, yiri juubaa kiliŋ, bari a naata fataŋfataŋolu soto, buloolu soto. Asif bun Barkiya ko nte be a ke noo la le. Ɲiŋ Asif bun Barkiya, ɲiŋ ne mu moo ti koteke meŋ ŋa Nabiilahi Suleymaani kibaaru a la koridaa kono, ka a yitandi Suleymaani la ko, jalanbatoo be ke kaŋ i la koridaa kono. Nabiilahi Suleymaani maŋ a loŋ ko jalanbatoo be a la koridaa kono. Ɲiŋ Asif bun Barkiya, wo le ye a loŋ noo ko jalanbatoo be ke kaŋ Suleymaani la koridaa kono. Jinna musoo la, tuma doo bii na kacaa te futa noo la wo bee to. Jinna musoo la, jinna musoo meŋ, a ye a la moolu bula i taata boyi jinna mansa doo le kaŋ fankaasoo kono. Kabiriŋ i ye wo jinna mansa faa, a dinmusoo, Nabiilahi Suleymaani naata a koɲoma. Wo le mu Nabiilahi Suleymaani ye a futuu. Kabiriŋ Nabiilahi Suleymaani ye wo jinna sunkutoo ɲiŋ futuu, wo jinna musoo ɲiŋ a ye a wuluufaa kanu baake. Suutoo tilibulaa a ka kumboo doroŋ. A naata ɲinindiroo ke Suleymaani bulu, fo Nabiilahi Suleymaani si a faamaa, a baabaa pirintoo ke noo a ye baŋ, niŋ a ɲaa boyita wo kaŋ a hakiloo si tenkuŋ noo. Hake faa kanoo meŋ be a sondomoo kono. Nabiilahi Suleymaani ye jinnoolu ɲininkaa, melu ɲaa boyita a faa kaŋ, fo ali, a tara ali si ɲiŋ faamaa pirinti noo le baŋ. I ko hankay, i naata jinna sunkutoo faa pirinti komeŋ a faa be ɲaameŋ. Musoo ɲiŋ ka sujudi a faa ye somandaa niŋ wulaaroo la. Fo tili 40. Ɲiŋ Asif bun Barkiya, ɲiŋ moo fiŋo, wo le ye wo londoo soto, ka a loŋ noo, ka annabiyomoo kibaaru wo la, ka a fo a ye jalanbatoo be i la koridaa kono. Nabiilahi Suleymaani ye a loŋ luŋ meŋ, wo luŋ ne Nabiilahi Suleymaani la mansayaa taata a bulu, fo a taata tili 40. Tuma doo, insha al mawla, niŋ a maŋ kuŋ bii porogaraamoo kono, porogaraam koteŋo, kacaa be futa la jee le, insha Allah. Wo Asif bun Barkiya, wo le naata naa kiliiroo ke Mansa Talla togoo la, too meŋ be buuɲaayaariŋ, sekoni kiliŋ kono doroŋ, laaraŋa wotu funtita naŋ bankoo le koto. Ka bo Saba bankoo kaŋ, ka funti bankoo koto la Baytul Maqdis. Bi iznillahi wa bi qudratillahi wa bi jalalillahi wa bi kamalillahi. Ala la noo kaŋ, Ala la kewo kaŋ, Ala la waroo kaŋ, Ala la kallankeeyaa kaŋ, laaraŋo ɲiŋ naata naa funti bankoo koto, Nabiilaahi Suleymaani be looriŋ daamiŋ. Ɲiŋ te kundiŋ ti de. Wa Asif bun Barkiya, a ye ɲiŋ too meŋ kumandi, fo laaraŋo funtita a la, hani siniŋ too ɲiŋ be baluuriŋ Ala la joŋ ɲummaari bulu. I ka Ala kiliyaa la waatoo muumee bee, sutiyaa ɲooyaa la Mansa Tallaa la. Kumoo be ka sutiyaa daa la, bari a bee maŋ ɲaŋ ka fo, a bee te fotaa fanaŋ ti. Foɲo kono kumoo le mu. Wo kamma la, wa Asif bun Barkiya, a be Ala wo togo la duwaaraŋo doolu kono: اللهم إني أسألك بالألف القائم الذي ليس قبله سابق ولا لاحق، اللامين اللتين طمست بهما الأسرار وجعلتهما بين العقل والروح وأخذت عليهما العهد والميثاق، وبالهاء المحيطة بالعلوم والجوامد والمتحركة والصوامت والنواطق. الله أكبر. Ɲiŋ bee be kuma kaŋ Allahu Ala togo le ma, Ala too meŋ i ka a fo a ye Allah, Allah, Allah. Ɲiŋ bee be kuma kaŋ wo le ma. Mogoolu ye londoo ɲiniŋ ne de. Aduŋ moolu be londoo ɲiniŋ kaŋ. Ala ye mogoolu so londoo la le de. Ala ye kerekeroo dii doolu la. Ala ye doolu kerekere le, k'e suwandi, k'e so londoo la. A ye a tara i la kataa te, i la bataa te. يختص برحمته من يشاء. Ala ka a la kerekeroo sika ka a dii joŋo le la, a pareta ka a dii meŋ na. Togoolu be Ala bulu le, toolu mennu buuɲaayaata. Niŋ i naata Qur'anoo kono, Mansa Tallaa ye a daa la ko: فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. Ala ko n ŋa feŋ ne kii n na joŋo Muhammadu kaŋ, n ŋa meŋ kii a kaŋ, من الأسرار والعلوم والمعروفة. Ka bo kulloo to, londoo to. Wo doolu maŋ naa ɲiŋ na ko, ko wo be laariŋ sariyaŋo la kiitiyo bundaa le kaŋ, mogo bee le ɲanta wo loŋ na ka baara ko suŋo niŋ saloo be ɲaamiŋ. Ala ka suwandiroo ke le, a ka kerekereloo ke le. فأوحى إلى عبده ما أوحى. N ŋa feŋ ne kii n na joŋo kaŋ, n ŋa meŋ kii a kaŋ. وقال الذي، maanaa, قال الذي عنده علم من الكتاب. Moo doo diyaamuta, londoo be meŋ bulu, ka bo kitaaboo londoo kono. Londi siifaa jumaa le mu? Londi siifaa jumaa le mu? Asif bun Barkiya kana sadiqa, maanaa siddiqa, tooɲaamoo baa, يعلم اسم الله العظيم الذي إذا دعا بها أو الذي إذا دعا به أعظم. الذي إذا دعا به أعظم، أجاب. A keta moo le ti, Asif bun Barkiya, lonna baa, aduŋ tooɲaamoo baa, a ye Mansa Tallaa too buuɲaariŋo loŋ. Too meŋ niŋ a ye Ala kumandi a la doroŋ, Ala ka i danku a la. Ala ka i danku a la. Baadiŋolu, fannaa doo be jee, bundaa doo be jee. Niŋ i lafita ka a loŋ, i ka a karaŋ ne. Niŋ i maŋ a karaŋ noo, i si a ɲininkaa. Hee, moxolu be Ala batu kaŋ ne de. Aduŋ moxolu ye Ala loŋ ne de. Moxolu xa Ala loŋ ɲoxo ti le fanaŋ. Ko moxolu silanta Ala ɲaa ɲoxo ti ɲaameŋ na, moxolu ye Ala loŋ ɲoxo ti wo ɲaa le ma. Silanta Ala ɲaa ɲoo ti ɲaameŋ, ŋa Ala loŋ ɲoo ti wo ɲaa le. Ɲiŋ ka message, n si kumoolu faamu noo. Wasif bun Barqe, kabiriŋ a ye ɲiŋ kiliroo ke daameŋ, Nabiilaahi Suleymani naata naa siiraŋo je looriŋ. Alqur'aanoo. Wo le ye a tinna Mansa Talla ye a daali Suratu Yunusa kono: Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un wa hudan wa rahmatun lil mu'minina. Ayi, atelu hadamadiŋolu, Ala ko kawandoo naata alu kaŋ, yaamaroo fele a naata aniŋ fatandiroo. Kandoo fele a naata alu kaŋ, neema baa fele a naata alu kaŋ, bari muuminoolu yeŋ. Muuminoolu ye lemu de. Alqur'aanoo la munafaŋo siyaata. Alqur'aanoo la kayiroo siyaata. Alqur'aanoo la nafaa siyaata. Alqur'aanoo ye moo baluuriŋo nafaa. Alqur'aanoo ye moo faariŋo nafaa. Alqur'aanoo ye daamuntu feŋolu nafaa. Alqur'aanoo ye haywaanaatoolu daafeŋ koteŋolu nafaa meŋ te hadamadiŋ niŋ jinna ti. Qur'aanoo ye hadamadiŋo baluuriŋo nafaa, a ye hadamadiŋo baluuriŋ koolaa nafaa. A be ko, Nabiilaay maana Sidina Umar, Umarul Faruq, Umar bun Khattab. Imaam Sidina Umar, kabiriŋ a be saayaa siiroo kono, a ye muŋ fo a la moolu yeŋ? A ko i ye ko, niŋ saataarankee yaata, ali ye n baadee koolaa, ali ye sii n na kaburoo kunna to, ali ye Amana rasulu karaŋ n yeŋ, aniŋ Alhamdulillahi rabbil alamina, ali ye a ke n ɲe fidaawoo ti. Sidina Umar, Kiilaa la sahaaboo meŋ Umar, Umar bun Khattab radiyallahu anhu. Moo kiliŋ ne be a niŋ Kiilaa teema nuŋ, wo lemu Sidina Abubakar ti. Sidina Umar la wasiya lemu ɲiŋ ti. Woto Alqur'aanoo, a ye moo baluuriŋo nafaa, a ye moo faariŋo nafaa. Alqur'aanoo, niŋ i ye a maa, baraka feŋ ne mu, niŋ i ye i deŋ a la, i si baraka duniyaa, i ye baraka laakira. I koomoo si baraka, i maata feŋ feŋ na a si baraka. Alqur'aanoo be daa wo daa, jee ka baraka le, aniŋ barakoo lemu doroŋ fo janniŋ duniyaa be kiri la. Kaatuŋ Mansa Talla ko Alqur'aanoo mu kitaabu barakamaa le ti. A ye a jindi moo barakamaa kaŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Alqur'aanoo baraka laa baraka kaŋ. Qur'aanoo. Wo kamma la haniŋ kabii, ko meŋ kacaa bundaa be daameŋ nooma kaŋ. Wo le mu meŋ ŋa Nabiilaahi Suleyman la laaraŋo samba naŋ, wo le mu Asif bun Barqiya. Niŋ i ye a je haniŋ kabii m maŋ tambi noo, ka a yitandi ko ali ŋa n na fiiyaa loŋ. Ŋa n na lasiloo, n na nasiyoŋ, ŋa n na nasiyoŋyaa, ŋa a buuɲaa. Fiŋ ye soŋ a la fiiyaa la. Fiŋo, fiŋ ye soŋ a la fiiyaa la. Fiŋ ye soŋ a la fiiyaa la de. Fiŋo mu kuu baa le ti. Fiŋo. Hadamadiŋ joŋ be keeriŋ, meŋ ŋa fiŋo koŋ? Niŋ i ye a ɲaadoo koŋ, a ɲaadoo i maŋ wo koŋ. Wo lemu ɲiŋ ti ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ meŋ be keeriŋ, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, moo bee lafita suturoo la le. Suturoo maŋ koyi, a finta le. Gulloo, a finta le. Gulloo finta le. Suturoo, feŋ findiŋo le mu. Moo duŋ joŋ be keeriŋ, meŋ maŋ lafi suturoo la? Munaŋ ali ŋa n na yaa loŋ. Yaa loŋ ka a saabu noo i ka i bodulaa loŋ. Yaa loŋ ka a saabu noo i ka i taadulaa loŋ. Hani janniŋ sanji 100, i be duniyaa daa wo daa, i be a loŋ noo la n bota mintoo le. Nte mu nasiyoŋ siifaa le ti. I be wasu la i la nasiyoŋyaa la, i ye wasu i la fiiyaa la, ko Ala la joŋ ɲimmaa jamaa le bota fiŋolu kono. Ka ɲiŋ loŋ ka dankeneyaa ko, annabiyomoolu jamaa le bota Afrika bankoo kaŋ, jamaa le bota fiŋ kundaa, fiŋ duu. Fiŋo le felenteŋ, niŋ bandeeri sika maayi, bandeeroo sika koyoolu teema. Niŋ londoo mu, examen mu, a felente ate le examen wo pass koyoolu teema. A la londoo ye a nafaa, a ye examen wo pass koyoolu teema, aduŋ a naata ke Ala la joŋ buuɲaariŋo ti. Niŋ i naata a juubee kotenke, Zilkarnayini. Riwaaya doolu ye a naati Zilkarnayini, m be futa la a la kisa ma le. Riwaaya doolu ye a naati ko moo fiŋo le mu Zilkarnayini. Riwaaya istuwaaroo doolu ye a naati ko fiŋo le mu Zilkarnayini. Nabiyullahi Lukmana moo fiŋo le mu. Lukman moo fiŋo le mu. Niŋ i naata a juubee kiilaa la saayiboolu kono, sallallahu alayhi wa sallam, Senna Abubakar niŋ a la kallankeeyaa, aniŋ a la fisamanteeyaa baa. Senna Umar niŋ a la kallankeeyaa, aniŋ a la fisamanteeyaa baa. Senna Usman niŋ a la kallankeeyaa, aniŋ a la fisamanteeyaa baa. Senna Ali niŋ a la fisamanteeyaa, aniŋ a la kallankeeyaa baa. Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a la nomoɲoolu niŋ i la fisamanteeyaa baa, aniŋ i la kallankeeyaa baa. Aniŋ kiilaa diŋolu niŋ i la fisamanteeyaa baa, aniŋ i la kallankeeyaa baa. I too maŋ naa Alkuraanoo kono, i too baa Kuraanoo la nasoo kuluba faŋo to, hani. Bari moo too naata Alkuraanoo la kuluba kono, meŋ ŋa a loŋ ko Ethiopia diŋo le mu, moo fiŋo le mu, a bota Ethiopia le, a bota, Afrikankoo le mu, a toxo naata Kuraanoo kono, meŋ ye a loŋ a maŋ ke kiilaariyaa moo ti, a maŋ ke annabiyomoo ti, i ka a fo meŋ ye Zaydu. Zaydu too naata Kuraanoo kono le. Zaydu, a too naata Kuraanoo kono. Suratu Ahzab, a too be jee. Wo Zaydu ɲiŋ, kiilaa naana ye wo le coodi, sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo ko a diŋo le mu. Kuraanoo naata, Mansa Talla ko: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول خاتم النبيين. Ala ko Muhammadu maŋ ke moo faa ti ali kono kee mendiŋolu de. Mennu ye a loŋ i menta fo i taata i futuuta. Moolu, kewo, kee kundaa moo mendiŋolu. Meŋ taata i menta fo i siita futuu ma. Moo te ali kono meŋ mu Muhammadu diŋo ti de, sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu a diŋ maŋ baluu meŋ menta fo a siita futuu ma. A diŋ kiliŋ maŋ futa wo temboo to dinkee kundaa to, dinkewolu la karoo la, i bee saata rankeyaa to le. Nabi, Ibrahim, Qasim, Abdullah, ɲinnu bee saata rankeyaa to le. Wo to kamma la, Zayd, ate mu moo le ti meŋ a ye kiilaa kanu, sallallahu alayhi wa sallam, a ye kiilaa suwandi, ka kiilaa ke a faa ti, ka suwandiroo ke kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kamma la, istuwaaroo ɲiŋ jamfata baake, komi m be suulariŋ fo i ye a loŋ na doroŋ, wo le ye a tinna ŋa jee taa. Wo kamma la, wo Zayd, kiilaa naata naa a futundi, sallallahu alayhi wa sallam, musoo la nomoɲoo la, i ka a fo meŋ ye Zaynab. Wo Zaynab, kabiriŋ a niŋ Zaydu la futuwo maŋ naa taa noo, i la futuwo maŋ naa labaŋ noo, futuwo banta i teema, Ala ko kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, Zaydu la musoo meŋ a niŋ a talaata, naata le mu Zaynab ti, n ye i futundi a la. A futuwo sitita saŋo santo le. Musu fula le la futuwo sitita saŋo santo, wo le mu n naa Hawa, aniŋ kiilaa la nomoɲoo meŋ, i ka a fo a ye ko Zaynab. I ye a loŋ kiilaa ye Zaynab bintu Jahsi, Zaynab bintu Haris, ɲiŋ fuloo bee be jee le. Ɲiŋ Zaynab, meŋ mu Zaynab bint Haris, wo le futuuta Zaydu ye. Kabiriŋ a niŋ Zaydu la futuwo banta, Mansa Talla ye a yitandi kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, ka a yitandi a la ko, ŋa futuwo dandi i la le, i niŋ Zaynabu teema. Tuma doo niŋ Ala ye m baluu, n siita kiilaa la kisa kono waati wo waati, ɲiŋ kaccaalu bee be naa la wo kono le. Zaynabu ye muŋ kuma siifaalu le faŋo dantee wolu to, kiilaa la banjeeriŋ koolaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ muŋ kaccaa siifaalu le naata wo koolaa. Niŋ n dunta kiilaa la bundaa kono saŋ wo saŋ na, i maa waati wo waati la, wo kaccaa be naa la le. M baadiŋ musilimoolu, komi waatoo fele a ka naa baŋ naŋ. A lafita, m be m baadiŋ musilimoolu, m be ali bee hakkili bulandi la kabiriŋ Koyina fo Kartong, ka ali bee buuɲaatoo kumandi fanaŋ. Insha Almawla, sinindiŋ dimaasoo niŋ Ala ye niyo siyaama kayira kono, saŋ wo saŋ ka Kuraani fasaroo meŋ ke sunkaroo kono, Kuraani timma duwaa futandiroo, m be a ke la ɲiŋ dimaasoo meŋ be naa kaŋ, dimaasi luŋo, kabiriŋ Koyina fo Kaatoŋ fo Senegal, ŋa ali bee buuɲaatoo kumandi jee, insha Allah. Tuma doo a kibaaroo be naa la le, insha Almawla. Dimaasi luŋo, ɲiŋ dimaasoo meŋ be naa kaŋ, ɲanta n na Kuraani karaŋ duwaa ke la Bakadaaji saatewo kono, n na koridaa kono jee Siise Kundaa, insha Allah. M baadiŋ musilimoolu, komi waatoo fele, a be naa baŋ kaŋ fereŋ. Wo kamma la, m be daameŋ nooma jaŋ, a fele kaccaa maŋ kontinee, Nabiilahi Suleymaani ye Bilkis futuu ɲaameŋ. Niŋ i ye a je kaccaa maŋ kontinee noo ka futa wo bee to, puru ka n na fii ye a loŋ, aniŋ ka a loŋ ko Ala ka joŋo kerekere le de londoo la. Doo be jee, niŋ a be kaaɲandiŋ karaŋ kuloo to, a ye daŋ ne suwandiroo to, sooroo to. Doo be jee, ye a daŋ karaŋ kuloo to, a ye daŋ suwandiroo to le, sooroo to, Ala la sooroo to. Woto wo kamma Nabiilahi Suleymaani, kabiriŋ a ɲaa ye laaraŋo ɲiŋ je daameŋ doroŋ. فلما رآه مستقرا عنده. Kabiriŋ Nabiilahi Suleymaani ye laaraŋo ɲiŋ je looriŋ a bata, قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي. A ko ɲiŋ mu m Maariyo la fisamanteyaa baa le ti. Nabiilahi Suleymaani fele a ye Ala tentu jaŋ, a ye Ala jayi jaŋ. Niŋ i taata lopitaanoo to, doktaroolu ye i jaara, i keta sababoo ti, i kendeyaata, Ala tentu. Wo koolaa i si doktaroo jayi noo, bari tenturoo foloo Ala la. I taata jaararilaa yaa, i maŋ kendeyaa, a ye i jaara Alkuraanoo la, immaa a ye i jaara yiri suloolu le la baŋ, i kendeyaata, Ala tentu, i ye a jayi, wo koolaa i ye naa jaararilaa tentu. Bari i be tenturoo foloo la Ala la. Ɲiŋ mu neema baa le ti ka ɲiŋ moo siifaa soto i la kafoo kono. Wo le ye a tinna Nabiilahi Suleymaani ko, a ko bari ɲiŋ mu fisamanteyaa baa le ti ka bo m Maariyo bata de. A ko soori, ليبلوني, bari Ala be n jarabi kaŋ ne de. Ala ye neema baa meŋ ke nte yeŋ, n ka kunoolu kii, n ka beeyaŋolu kii, n ka hadamadiŋolu kii, n ka jinnoolu kii. Feŋ wo feŋ, niŋ nte suulata a la, n ka a kii le. Hani menemenoolu, n ka i kii le. Nte Suleymaani suulata feŋ wo feŋ na, n ka a kii. Ala naata ɲinnu bee haayandi n ye. Komi a la taamasiloo kaŋ, menemenoo meŋ diyaamuta, ka a fo a ɲoŋ kafuɲoo menemenoolu yeŋ, ادخلوا في مساكنكم. Ali duŋ ali la buŋolu kono, ali duŋ ali la sabati dinkiraalu to. Suleymaani niŋ a la moolu kana taa loo a kaŋ, Suleymaani niŋ a la moolu kana taa loo ali kaŋ. A ye a tara i maŋ a wulindi tooɲendiroo kamma, ka ali toora, haani. A ye a tara i te a kalama, i maŋ a kalamuta ko i loota menemenoolu le kaŋ. Wo kinkiɲeeɲilu, wo menemenoolu, n ko wolu la keebaa ɲiŋ meŋ ŋa ɲiŋ fo, wo le too mu Taahiyatu. Menemenoolu la ɲaatonkoo ɲiŋ, i ka a fo a ye le Taahiyatu. Menemene musoo le mu, menemene musoo le mu. Menemene siifaa jumaa le faŋo mu? I maŋ a je i ka a tara waatoo doolu siloo kaŋ, i ka ɲiŋ menemenoolu ɲinnu je, i ye siloo muta, i be ɲukuɲukuriŋ ɲoo kaŋ ka siloo kuntu, i ka bankoo dadaa, i ka a miira bagabaga bankoo be ɲaameŋ. Wo menemenoolu lemu. Menemenoo meŋ diyaamuta a ɲoŋ menemenoolu yeŋ, menemene musoo le mu menemene ɲaatonkoo ɲiŋ ti, i ka a fo menemenoo ɲiŋ ye ko Taahiyatu. Wo menemene musoo ɲiŋ too mu wo le ti. Nabiilahi Suleymaani ko, أأشكر أم أكفر. Ɲiŋ Ala be n esee kaŋ ka n jarabindi, fo nte be Ala jayi la le ka a tentu baŋ, immaa fo n te ke la moo ti meŋ be Ala tentu la a la neemoo kaŋ. Hadamadiŋo ye kayira wo kayira soto, i si Mansa Talla tentu. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Niŋ i ye, Ala Taalaa mansoo ye kayira ke i yeŋ, Ala jayi a kaŋ, i ye a tentu a kaŋ. Niŋ i fisiriwalleyaata, Ala ye kayiroo meŋ dii i la, i fisiriwalleyaata a kaŋ, i maŋ Ala tentu a kaŋ ka a jayi a kaŋ, i si ɲiŋ loŋ Ala mu kaari mansoo le ti a la daafeŋolu la, mansa buuɲaariŋ baa. Ala buka hataaji feŋ na daafeŋolu bulu. Ala mu kaari mansoo le ti a la daafeŋolu la, anduŋ mansoo le mu meŋ ye a loŋ ko mansa buuɲaariŋ baa, mansoo meŋ ye a loŋ a be buuɲaayaariŋ, anduŋ ate buka suula feŋ na a la daafeŋolu bulu, daafeŋolu le ka suula feŋ na Ala bulu. Woto Nabiilahi Suleymaani, a fele a ye Ala jayi ka a tentu. M baadiŋ musilimoolu, musilimoo, Ala ye kayira kuu wo kayira kuu ke i yeŋ, muruŋ Ala kaŋ, i ye Ala jayi, i ye a tentu. I jaatoo be kendeyaariŋ, Ala tentu. I be niyo jii la, i be a sele la, Ala tentu. Ala ye i baluuɲaa sooneyaa, Ala tentu. Ala maŋ i ke haasidoo ti, Ala tentu. Ala ye i ke limaaniyaa moo ti, Ala tentu. I ka sali noo, i ka suŋ noo, Ala tentu. I ka kayiroo miira noo i sondomoo kono, Ala tentu. Ala ye i ke moo ti meŋ ŋa siiɲooyaa kanu, a ye baadiŋyaa kanu, a maŋ jawuyaa soto moo yeŋ, a maŋ haasidiyaa soto moo yeŋ, a ye meŋ kanu a faŋ ye, a ye wo le kanu mogoo muumee bee yeŋ. Niŋ Ala ye ite sondomoo ke wo ɲaama, i si Ala tentu, kaatuŋ Ala ye i bula kunnadiyaa joŋolu le kono, ko Mansa Taalaa ye a daali ɲaamiŋ Kuraanoo kono: yawma la tanfa'u mal wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yawmal qiyama, i la naafuloo siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ beteyaa, i maŋ siiɲooyaa tanka, i maŋ i baadiŋolu dankuŋ, i maŋ i kooma fele baadiŋolu ma, i maŋ balafaa fuwaari niŋ misikiini yeŋ, i maŋ siiɲooyaa hakkoo bori, ite maarigi, wo naafuloo la siyaa maŋ i nafaa. I diŋo fanaŋ, i maŋ Ala yita a la, i maŋ a loo misilimiyaa diinoo kaŋ, i maŋ sariyaŋo yitandi a la, i ye a bula jee wo ɲaama, wo diŋo siyaata ɲaa wo ɲaa, wo maŋ i nafaa yawmal qiyama, alkiyaama loo luŋo, fo hadamadiŋo meŋ niŋ ŋanne seneyaa naata, a sondomoo be seneyaariŋ. Moo meŋ sondomoo seneyaata, wo le la naafuloo be a nafaa la yawmal qiyama, a diŋolu be a nafaa la yawmal qiyama, a la batoo be a nafaa la yawmal qiyama, a la siiɲoo hakkoo a be a bori la le, a be baadiŋyaa cokki la le. Kiilaa ko silu arhamakum, sallallahu alayhi wa sallam, walaw bissalami. Ali ali la baadiŋyaalu cokki, hani niŋ a keta kontoroo le ti ali teema, hani niŋ a ye a tara kaari wo naama, assalamu alaykum, hani salaamuroo le mu. Silu arhamakum walaw bissalami, hani niŋ a tara salaamuri kumoo le mu. Woto kamma la n baadiŋolu, n be a yitandi la ali la, n be a fo la ali ye ko, waatoo banta fereŋ, fereŋ, fereŋ. Ka naa ka ali kontoŋ, ka a yitandi ali la ali baadinmaa le mu, Yakub Siise Bakadaaji saatewo kono Jimara. Wo le naa le ɲiŋ kacaa soto. Meŋ ŋa m muta kumma siŋo to, wo le mu n baadinmaa ti, naate le mu, Abdu ti, Abdu Kamara. Bari bayiri a keta Kamara kundankoo meŋ ti, wo le lafita ke la tiɲaaroo ti domandiŋ. Ŋa a kontoŋ baake. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, dimaasi luŋo niŋ Ala ye niyo siyaama, dimaasi luŋo n be Kuraanu duwaa ke la suwo kono, insha Allah mawla. Ka ali bee buuɲaatoo kili jee, ka ali bee kontoŋ, waatoo banta fereŋ, ka a fo ali ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.